Good morning, everyone. Arui ina stage kakā hi Noahwui story kahāngngai kaji. Noahwui story kahāngngai kajina. Noah eina ark. Ningsanglāk eina nganāmilu. Abacus. Achālakha, Jishuna apam hi mathālāk eina semhaisā jina. Laga Jishuna yangtālaga, ana akha vātda leida akha hāng jila, kajiva mibing hi vātda khalei, ana mibingli, Noah mibingli semserlaga, mibing yāra, chipeewui otsak pokai katonga hi. Laga mi akha Jishuli leikashi, awui ming chi Noah hoiwa. Noahna ali worship sā, worship sā, achi family li leitham stay, laga fairness sā, laga seihā la sā, chieina thangkha Noah mountain li kakāli, ali Jishuna, Noah, na, ina apam hi, ina apam hi destroy sāhaora. Kazing marlāk eina 40 days rosāhaora, 40 night. Chieina Noahna, kha mibing hi nana kasemda, nana kathāda nawui mibingli sāthatpaida. Noah, chiva, Noah sāthatphalungra, khiwuivang khala jiakha athumli, athumva ithumli worship masā, chieina kazing marlāk eina rora jina, nali ina akha hāngkahai, nali ark akha semlu da hāngra da khangarāna. Ark, Noahna hāngda, ark jiakha khikhala, Varivarana hāngda, ark kaji hiva boat kahaka akhana, laga nashi family eina mibingli, animal bingli la, zangsaklaga mibingli la, akshida hāngfulu, Jishuli seihā sālu, worship sā, Proholi seihā sālu, worship la sālu, chieina Noahna hāngda, eh, chieina thing katatta pamda, thing katatta tāda khaleili mibingna thumda ringjila. Chiwuili ana atonwui ship chi semkahaili, semkupkahaili mibingna, "O Noah," da holaga, "Iwui ngasotnao ho, chieina na khi semda khaleila, i ark akha semda khaleina. I ark jiakha khikhala." Prohona hāngda, Varivarana hāngda ark semlu kaji, khiwuivang eina khala jiakha kazing marlāk eina rosāhaora, 40 days eina 40 night eina, i mashitsangko, nava ithumli misunderstand sāda lei, chieina athumna, Noahna hāngda, "Nathumla Jishuli seihā sālu, zangakha nathum thiserhaora, Jishuli seihā sālu, pheomihaolu da hānglu," jilu. Chieina mahāmara, chieina panglāk eina manolaga, ha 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 da manolaga, next day kupkahaili, akshida Noahna katongali rālu da hānglaga, petbingna hithāda hāng, Jishuli amik eina makatheibingna hithāda, "Ithumli khiwuivang eina hoshitfulu jikhala, ithumna marāmara jiakha marāmara, ithum nawui boat hi maningchāngna. Chieina ithumli mahaipai khala, mahai khamasāpaimala?" da ngahān jila. Chieina Noahna, "Eh," jilaga, athum zatkerkahaili animal la zangserhao, zangsakhaolaga, two by two da elephant la zanghao, chieina Proholi Noahna hāngda, "I semkupaiko," kajiva, "Arui ina masāngla kazing marda rosāhaora, chieina, ai, chieina khomong shunghaowa, boat chi nawala zanghaowa. Chieina one drop nawala pāngi da laga, one drop kathāliva, marlāk eina rātao, chieina float la shokhaowa, turu hithāda float la shokhaowa, chieina mibing chi yonghaowa, help sālu jilala, khomong shoiakha turu alung zangserhaowa, chieina athumla thiserhaowa, chieina khomong mashopaithu athumla alung zanghaowa, chi laga next time ana pigeon akha chihoiwa. Pigeon chili one week, every one week chiholaga, khiwuivang eina chikaho khala jiakha kazing chi, float chi manemsangmihaira khala, turu chila manemsangmihaira khala, kachiwuivang eina chiho, every one week chiho, first time chihohaowa, thing akhala mukhuira, laga one week chiho chiva, thing eina, thing dala ana akha, ana khani kathā chirāda chiholaga next day, next one week chiho chiva, ana pigeon pa chi marālākwui chi, chithākha athumna nest semkahai, highest laga, boat chi highest mountain li ngasām chila, laga ngasāmlaga, Vareli Noahna hāngda, ara na apam khamataiya hili pamhaolu, ara nashi family eina nashi family la chiholu, laga nawui animal bingla, laga chithālaga, chieina apamla mathālāk eina pamsā, laga chiliva rainbow la shoksā, chilaga chiliva kharewui apam mathāla, kathara apam sā, khiwuivang khala jiakha turu chi float shoklaga, turu chi kupsanghaida, ara apam chi khangatei lingsāmhaida, chithālaga apam mathālāk eina pamhaowa. Thank you.